ครับ ในถิ่นแคว้นล้านนาโบราณนั้นนะครับ นับตั้งแต่สุโขทัยนะครับ ไปจ๋นเถิงปู๊นนะครับ 12 ปันนาปู๊นนะครับ มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ตี้อยู่ในดินแดนแห่งนี้นะครับ อย่างเช่น ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองนะครับ มีหลายสี่ห้าเผ่าพันธุ์นะครับ ตี้มาอยู่เนี่ยนะครับ เขียนใจ๊อักษรเขียนเดียวกั๋นนะครับ คือไอ้กะคะ กะคะงะ อย่างเนี้ยนะครับ แต่อย่างว่ามันสำเนียงมันก็จะผิดเพี้ยนกั๋นไปนิดๆ นะครับ ก็ฟังกั๋นฮู้เรื่องนะครับ แต่เวลาเขียนน่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเหมือนกั๋นนะครับ เหมือนกั๋นนะ มันจะมีบางกำเต้าอั้นน่ะ ตี้มันแต่ละเผ่าพันธุ์มันก็จะผิดไปนิดๆ นะครับ อันมาเถิงปัจจุบันนี้อ่ะ มันก็ยังมีอยู่แถมนะครับ ว่ามันเป๋นเข้ายุคสมัยใหม่นะครับ มัน ภาษา มันก็จะผันแปรไปเปลี่ยน ไปตางโน้มเอียงไปตางภาษาไทยปู๊นแถมพ่องก็มีนะครับ อย่างเช่นกำว่า อันเนี้ย บุญเนี่ย วันนี้เฮามากอยแล้วนะ กำว่าบุญเนี่ย บุญนะ ตั๋วบะ โบราณเปิ้นละเปิ้นเอาตั๋วบะเนี่ย สะกดนะครับ บุญนะครับ ไม้กุนะครับ หันก่อ บุญนะครับ มันต้องสะกดด้วยตั๋วนะนะครับ แม่กนนะครับ แม่กนนะครับ ตั๋วนะนะครับ หันก่อ บุญนะครับ เนี่ย หันก่อ บุญ เปิ้นสะกดอย่างอี้นะครับ หันก่อ บุญนะครับ บุญนะครับ อันนี้อ่านว่าบุญนะครับ แต่ ล้านนาโบราณน่ะ เปิ้นบอกว่าตั๋วนะสะกดอยู่ตางบนเนี่ยมันบ่งามอะ มันบ่งามอะ เปิ้นบอกหื้อว่าหื้อเปลี่ยนเขียนเป๋นตั๋วละแตนเหีย อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย หันก่อ บุญนะครับ บุญ เนี่ย โบราณเปิ้นก็เขียนอย่างเงี้ยนะครับ บุญนะครับ อัน ว่า ตึงเผ่าพันธุ์ตั้งห้าเผ่าพันธุ์นะครับ เปิ้นก็เขียนอย่างอี้นะครับ ไตยอง ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน เปิ้นก็เขียนอย่างอี้นะครับ ต๋ามหลักฐานตี้มันมีอยู่นะครับ ในใบลานปั๊บสาต่างๆ นะครับ แต่ไม้ในปัจจุบันน่ะ มันเอาเอียงโน้มเอียงไปตางไทยนะครับ ก็เอาอย่างเงี้ยนะครับ ตั๋วบะนะ ไม้กุนะครับ เอาตั๋วญะมาสะกดแล้วไง ก็ หันก่อ เอาตั๋วญะใส่มาสะกด หันก่อ บุญนะ อันนี้มันเป๋นตั๋วสมัยใหม่นะครับ มันเนี่ย สมัยมาบ่กี่ปี๋เนี่ยนะ มันก็ เฮาก็บ่ว่าหยังกั๋นแล้วเนาะครับ เอาโน้มเอียงตางไทยก็อย่างใดก็แล้ว มันก็อนุโลม อนุโลมเอาตั๋วญะเนี่ยฮะ เอามาสะกดเหมือนตั๋วแม่กนนะครับ หันก่อ มันเป๋นแม่กนนะฮะ หันก่อ ก็ไทยเปิ้นก็ใจ๊เป๋นแม่กนเหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ อันนี้ก็คือบุญแบบเก่านะครับ แบบสมัยโบราณเปิ้นก็เขียนอย่างอี้นะครับ อันนี้บุญแบบใหม่นะครับ หันก่อ แบบใหม่ตี้ว่าคนบางจ๋ำพวกนะครับ ก็มานิยมเขียนกั๋นอย่างอี้นะครับ ก็สุดแล้วแต่นะ เฮาก็พิจารณากั๋นและกั๋นแล้วก่อนนะครับ อันแบบไหน มันเขียนได้ก็เอาต๋ามใจ๋นะครับ ก็แต่ผมว่าผมชอบตั๋วนี้มากกว่านะครับ ตั๋วแรกนั่นนะครับ หันก่อ บุญโบราณเปิ้นเขียนอย่างอี้นะครับ ทีนี้เฮามาอู้เถิงก๋านปริวรรตภาษาแล้วครับ ก๋านปริวรรตภาษาล้านนานั่นนะครับ มัน เฮา จะเอาไปอธิบายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันได้ฟังโตยเนี่ย มันยากเนาะครับ เพราะว่าไอ้ตั๋วอักขระ กะคะ กะคะงะ อย่างหมู่เนี่ย มัน คนมันเปิ้นฮู้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องยืมเอาภาษาไทยเนี่ยมาเขียนนะครับ เขียนหื้อมันเป๋น มาปรับเทียบ หรือต๋ามสำเนียงกำอู้นะครับ มันก็ว่ากั๋นไปนะครับ ผมเองเนี่ย ผม ก๋านปริวรรตภาษานะ ผมใจ๊ของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อปี๋ 28 นะครับ เปิ้นบอกว่านะครับ ก๋านปริวรรตภาษาล้านนานั่นน่ะ มันจะมีอยู่สามระดับหรือสามแบบนะครับ ก็คือแบบตี้นึ่งน่ะ มันก็เปิ้นจะเอาไว้บันทึกหลักศิลาจารึกนะครับ เอกสารสำคัญนะ เปิ้นจะเอามาทุกไม้ทุกอักษรนะครับ ยืมเอาอักษรไทยมาเทียบนะครับ อันนี้เฮาบ่อู้เถิงละ เฮามาอู้เถิงแบบตี้สองนะครับ แบบตี้สองนั้นเปิ้นบอกว่า นะครับ หันก่อ แบบตี้สอง เปิ้นบอกว่ายืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ก็ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางครั้งสระมันบ่ตรงกั๋นนะครับ ไม้น่ะ ไม้กับสระเนี่ยมันบ่ตรงกั๋นนะครับ มันบ่เหมือนกั๋น ในภาษาล้านนากับภาษาไทยน่ะ เปิ้นก็บอกหื้อเอาภาษาไทยเป๋นหลักนะครับ ก็เขียนเป๋นแบบภาษาไทยนะครับ แต่เฮาต้องนึกเถิงว่าเวลาอ่านนั่นน่ะ เวลาอ่านนะ เฮาต้องนึกว่าตั๋วหะตี้หันนั่นน่ะ มันเป๋นอักขระล้านนานะครับ ไอ้ ประเภทตี้สองนี่เปิ้นบอกหื้อว่าสามารถบูรณะกำศัพท์กั๋นได้นะครับ ก็บ่ เฮาก็บูรณะกั๋นไปนะครับ บูรณะกั๋นไป อันแบบตี้สามนั้นน่ะ มันเปิ้นบอกว่านะครับ หื้อฟังเอาภาษาล้านนาตางบนปู๊นน่ะ เปิ้นว่าอย่างใดนะครับ บ่ต้องผ่อก็ได้นะครับ หลับต๋า ก็ได้นะครับ หลับต๋าก็ได้ ฟังเอานะครับ ภาษาไทยตาง ภาษาล้านนาเปิ้นว่าอย่างใด เฮาก็เอาภาษาไทยเขียนไปอย่างนั้นนะครับ หน้าต๋ามันจะออกมาก็เป๋นไทยๆ นะครับ มันจะเอาออกมาอย่างใดก็ได้อย่างนั้นนะฮะ กำตี้ภาษาไทยเปิ้นเขียนมาได้เนี่ย มันมีเสียงโทพิเศษ ตั๋วเดียวนะครับ ตั๋วเดียวนะครับ เสียงโทพิเศษหรือโทเมืองนะครับ ผมเองก็ได้จุด เอาจุดประดับไว้นะครับ นอกนั้นก็หื้อเขียนไปต๋ามได้ยินเสียงนะครับ เปิ้นสะกดมาแล้ว เอาภาษาไทยเขียนได้ เขียนได้กู้ตั๋วนะครับ วัดพระสิงห์เจียงใหม่นั่นน่ะ เปิ้น เปิ้นใจ๊ตั๋วเอียงนะครับ แต่เปิ้นฮ้องว่าเป๋นเสียงตรีเพี้ยนนะครับ มันก็อันเดียวกั๋นนั่นละ คือเสียงโท ระหว่างเสียงโทปกติไปเถิงเสียงตรีนะครับ มันจะอยู่ระหว่างนั้นนะครับ มันก็อันเดียวกั๋นนั่นละ ใจ๊หลักก๋านแบบเดียวของผมนี่แหละครับ อัน เฮามาว่าเลยแบบตี้สองเลยนะครับ เฮามาว่ากั๋นแบบตี้สองเลยนะครับ บุญนะครับ บุญ ตั๋วบะนะครับ เฮาเอาตั๋วบอใบไม้มาเทียบนะครับ ตั๋วไม้กุ ไม้กุกับสระอุครับ หันก่อ ตั๋วละนะครับ หันก่อ ตั๋วละ เฮาต้องฮู้ว่า บ่ใจ้อี้นะครับ เฮาบ่ใจ้เขียนอย่างอี้นะครับ เฮา เฮาต้องนึกว่า เออ ตั๋วนี้มันสะกดด้วยแม่กนนะครับ แต่เปิ้นเขียนเป๋นตั๋วละแตนบ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็นึกเถิงเก๊าเหง้าเปิ้นนะครับ ก็คือตั๋วนะนะครับ ตั๋วนะก็คือนอหนูนะครับ อย่างอี้นะครับ บุญนะครับ ก็นึกว่ามันเป๋นบุญนะ บุญอย่างอี้นะครับ อันบัดสมัยใหม่เปิ้นเขียนอย่างอี้นะครับ บางคนนะครับ บ่ใจ้ตังหมดนะครับ เปิ้นเอาตั๋วยะมาเขียนแบบไทยๆ นะครับ หันก่อ บุญนะครับ อันนี้มันตั๋วยะสะกด เฮาก็เอาตั๋วยะ เขียนนะครับ หันก่อ บุญมันมา ตี้มา มันมาสองแบบนะครับ มาสองแบบนะครับ หันก่อ บุญ บุญนะครับ เอาเขียนได้อย่างอี้นะครับ ทีนี้เฮามาอู้เถิงก๋านเขียนภาษาปริวรรตแบบตี้สามเนาะครับ ก๋านเขียนภาษาปริวรรตแบบตี้สามนั้นเปิ้นว่า นะครับ ฟังเอาภาษาล้านนาตางบนปู๊นนะครับ เปิ้นว่าจะใดนะครับ เฮาฟังแล้วนะ เฮาบ่ต้องผ่อก็ได้นะครับ เฮาเอาภาษาไทยสะกดเขียนไปจะนั้นนะครับ ภาษาไทยเขียน ภาษาไทยเปิ้นเขียนอย่างใด แล้วก็บุญน่ะ บุญน่ะ บุญบาปนั่นน่ะ บุญนะครับ บุญเปิ้นก็เอา เปิ้นก็เขียนเนี่ยนะครับ บุญ เปิ้นก็เอาตั๋วยะเนี่ยสะกดนะ ตั๋วยอหญิงนั่นนะครับ สะกดนะครับ บุญนะครับ อันตั๋วหลังมันก็ เฮาฟังแล้วก็บุญนะครับ บุญนะครับ บุญก็เขียนอย่างนี้นะครับ เฮาสรุปแล้วว่าแบบตี้สามนี่เหมือนกั๋นนะครับ เฮาบ่ เฮาใจ๊ฟังเสียงเอานะครับ ฟังเสียงเอาตางบนปู๊นน่ะ เอาภาษาไทยเขียนนะครับ บุญนะครับ แหม บุญนะ บุญภาษาไทยเปิ้นก็เขียนเนี่ยนะครับ แหม แต่แบบตี้สองนี้เฮาเทียบมาต๋ามลักษณะของเก๊าเหง้าของภาษาล้านนา ตางบนปู๊นน่ะ เปิ้นว่าจะใดนะครับ หันก่อ ภาษามา ตี้มาของครั้งแรกของ อันตั๋วแรกเนี่ย ตี้มามันคือตั๋วนะสะกดนะครับ ตั๋วนะสะกดนี่หมายความว่า เปิ้นเอาตั๋วละเขียนแตนบ่ได้นะครับ แต่มันเป๋นตั๋วนะนะครับ เปิ้นบุญนะครับ บุญนะ ก็ต้องเขียนอย่างอี้นะครับ ปริวรรตมาได้อย่างอี้นะครับ หันก่อ ตั๋วตี้สองนี่มัน ตั๋วยะนะครับ เอาตั๋วยะนะครับ ตั๋วยะสะกดมันก็อนุโลมมาต๋ามภาษาไทยนะครับ มาก็บุญนะครับ เฮาก็เอาตั๋วยะสะกดมันก็เขียนอย่างอี้นะครับ บุญแบบตี้สองนะ อ่านว่าบุญ บุญนะครับ ตางบนเปิ้นก็อ่านว่าบุญ บุญนะครับ มันก็บุญเหมือนกั๋นนะ เพียงแต่ว่ามัน ความนิยมมันแปรเปลี่ยนไปนะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ